Ассаламу алейкум, багъалы джамагъат. Бюгюн Къобанланы Шабан хаджи бла ушакъ бир этейик оразаны юсюнден. Оразаны шартларын сорайыкъ. Ассаламу алейкум. Алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатуху. Аллах разы болсун, Амин, къарнашым. Ораза деген неди? Энди оразаны, джамагъат, кёб эшитгенбиз. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون деб, Аллаху Таала Къуран Керимде: «Эй, иман этгенле, сизни алгъы умметлеге къалай фарз болгъан эсе, ораза сизге да фарз болду», — деб, бизге билдиреди Аллаху Таала оразаны, алгъын умметлеге да фарз болгъан. Оразаны терен магъаналары, ары терен кирсек, энди неме табыб турурбуз, ол файдасы, немеси, къайдам, ол аллай затлары да кёбдю ичинде. Алай эм биринчи магъаналарыны бири, биз башха затлагъа къарамайбыз, сёз ючюн, дарман, алай-былай деб да айталла, неме этелле. Аллаху Таала борч этгенди, фарз этгенди. Ислам динни беш фарзыны бириди. Яни намазча, ораза да кесича фарз болады. Амма Рамазан ай келсе, Рамазан ай келгени бла фарз болады, дейди. Рамазан айны бир кюнчюгю биз кёрдюкмю, ол адам кёрдюмю? Ол Рамазан айны себеби, Рамазан айны келгени, ол Рамазан айны башлагъаныды себеби. Рамазан ай келмесе, борч болмай турады. Не заманда Рамазан ай келди, Рамазан ай тууду, ол сагъатда борч болду. Яни, акъыл, биринчи кимди? Акъыл. Акъыл дегени тюз башы, яни, акъыл-балыкъ деб къарачайча бир айтыб къоябыз да биз. Яни, акъылы тюз ишлерге керекди, разумный болургъа керекди, орусча айтыргъа. Совершеннолетний, балыкъ дегени совершеннолетний болургъа керек. 15 джыл средний айтылады, 14-15 джыл. Андан алгъа тутса да игиди. Яни, 12 джылдан башласа да игиди. Андан гитчесинден да туталла. Эм арты энди, эм къалчыкъ да неме этмесе, бир 15 джылдан ары иймесин энди оразасын. И сора муслиман болгъан. Юч немеси бар. Тюз башы, акъылы, разумный, совершеннолетний и муслиман. Юч шарты бар. Ол затла бар эселе, барына да борч тутаргъа фарзды. Яни, тамам ичинде немеле барла, саулукъну юсюнден да. Саулугъу джете эсе, къайдам, джылы, немеси, сёз ючюн, джылы уллу адамлагъа эркинлик береди ачаргъа, фидия берирге. И сора бир муслиман адам, бир муслиман, Аллахны таныгъан, оразаны не болгъанын билген, бир намаздан хапары болгъан муслиман адам, сен былай ауруб тураса, сеннге ораза тутаргъа джарамайды десе, ол сагъатда тутаргъа болмайды. Ансы былай хапары да болмагъанлай, ой, сен бир-эки, къайдам, къарнында, ашхынында бир заты, энди ауруйду, но ораза тутаргъа, оразаны туталмады, ауруду, не бир зат, бир сылтауу болду алайда, сёз ючюн. Сёз ючюн, сылтауу болгъан тиширыула зат болалла, сёз ючюн. Алагъа да тутаргъа керек, алай энди заран джетер къоркъуу бар эсе, ол сагъатда ачаргъа эркинлик барды анга да. Сора артдан фидия берейим да къояйым дейди да, кюнюне, сёз ючюн. 150 сом бир зат эди былтыр, по-моему. 150 сом, ол энди бек былай тюшюрюб айтыб кюрешелле бизде. Ну, бир адам былай эки кере ашаргъа керекди ол. Ашаб тоя, ол кюнню ашаб ётдюрюрге керек. Сора артда фидия берелле да къоялла, и тёлемейле. Ол фидия бералмайды. Фидия бералмайды ол адам. Ол энди Рамазаннга дери тёлерге керек. Энди Рамазаннга дери тёлерге керекди. Неда аллай ауруула барла да, дармансыз болмагъан. Шекер, неме, къайдам, давление, къайдам, неме. Ала, сёз ючюн, хар заман дарман этиб тура эсе, ансыз туралмай эсе, ол да туталмайды да. Игирек болгъан кюнлеринде тёлеялса, къысхаракъ кюнледе затда тёлерикди. Алайса, туталмай эсе, фидия беририкди. Анга да алай береди. Амма, джамагъат, немеди, оразаны, Аллаху Тааланы рахматы, хикматы бек уллуду. Энди оразаны, бир-бир кюнлени сыйлы этди, бир-бир айланы сыйлы этди. Сёз ючюн, бу умметге Рамазан ай деген магъанасы, бу умметге саугъа берилди. Бу умметге, дейди, Каба да алайды. Сёз ючюн, Кабаны да былай бу умметге гюнахлары кечилир ючюн, дейди, Аллаху Таала джаратды, салды, алайгъа буюрду барыргъа, хаджиликге. Оразаны да алай буюрду, джылны ичинде, ол аны аллында айланы да кёресиз да, Раджаб ай, юч айла саналла. Анда да кечмеклик, истигъфар эт, дейди. Ма бу Шабан ай, ма Барат кече да ётдю. Барат кече кючлю кечелени бири, яни, Къадыр кечени тенглигинде баргъанчалай барады. Сора кечигиз, ниетигизни тюзелтигиз, дейди, Шабанда, ниетигизни тюзелтигиз, халыгъызны келишдиригиз, кесигизни, дейди, былай, кесигизни джыйышдырыгъыз, яни Рамазаннга хазырланыгъыз, дейди Файгъамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам. И кеси да мында оразаны кёб тутханды да. Сора оразаны кёб тутуб, бир да кёб тутуйду, дейди, ма бу айда этген ишлерим кёкге чыгъады, деб, джууабында да алай айтхан эди. Оразагъа, тюзюн айтыргъа, ма, сёз ючюн, алгъын заман джай зат болса, неме этерик эдик, къайдам, ары-бери кесича, ишинден отпуск алыб, неда иши болмаса да, кесича, къайдам, ары барыб, бери келиб, солуб, неме этиб. Аллай затланы эм биринчи къояргъа мадар болса, ары-бери джолгъа чыкъгъан, ауур ишлени, къайдам, бир мадар болса, кесинги хазырлайса оразагъа. Яни, артда келмейди ол, бир кере келеди. Къайдам, кесинги ол бек амалсыз затларынгы этиб, былай, не къадар кесинги оразагъа былай кесинги бошуракъ этиб, ол къуллугъунгу этерча, къайдам, Къуранынгы ол хотя бы кюнде бир джюзюнг окъурча, артыкъ, къайдам, сууаб ишле, не билейим, намаз къылалсанг да, артыкъ намаз къылалсанг да, сёз ючюн, анда бир сууаб намаз къылсанг да, фарз намазны къылгъанча сууаблыгъы. Яни, адам айтмазча, саугъалары бек уллуду. Адам, яни, оразада кечилмеген адам къачан кечилликди, дейди. Тутмагъаны бек къатыды, джамагъат, тутмагъаны. Бир кере Файгъамбар алейхиссалам минбаргъа миниб бара тургъанлайына, амин дегенди. Бир басханына басханды да, амин дегенди. Дагъыда экинчи кересине басхычына басса, амин дегенди. Дагъыда ючюнчюсюне амин дегенди. Сахабала уа джугъун ычхындырмайла, дейди. Ала хар затына дери джанында къараб туралла. Сора, былай да былай этдинг, этмеучю эдинг, ну, амин дединг, не ючюн амин дединг? Да Джибрил алейхиссалам келди. Сени, дейди, аланы биреулен, дейди, атасы, анасы, былай, къартлыкъгъа, ну, уллу джылгъа, къартлыкъгъа деген бир-бирле сюймейди. Ну, къартлыкъ дегенден тюз ангылайыкъ, энди джылы уллу. Джашаб да, аланы себеби бла, неда аланы бирини себеби бла, бир кечилиб, джаннет табалмагъан адам узакъ болсун Аллахны рахматындан, деди да, мен анга амин дедим, дейди. Дагъыда сени атынг айтылыб, дейди, салауат сеннге салынмаса да, ол къызгъанчлыкъ. Ол да узакъ болсун, деди, анга да амин дедим. И ючюнчю да, дейди, Рамазан ораза келиб да, анда кечилалмагъан адам Аллахны рахматындан узакъ болсун, деди да, анга да амин дедим, дейди. Анга кёб немеле барды. Яни, Рамазан айда кечилмесе, къачан кечилликди? Рамазан айны бир кере Файгъамбар алейхиссалату уассалам бир да кючлю шафагъат этерикди, дейди да, шафагъатны бир да бек тилерикди, уллу гюнахлылагъа шафагъат этерикди. Бир кере Файгъамбар алейхиссалату уассаламгъа, немесине къарайыкъ, заранына. Оразаны бир кюн туталмай къалсанг, себебсиз, без причины. Например, саулугъу да бар, неси да бар, юйюнде, сёз, джолоучу да болмаса керекди. Джолоучу. Джолоучу сюйсе ораза тутады, сюйсе тутмайды, джолоучу болса. И ауругъанына да алай. Ол ауругъан туталмайды, эм да джолоучу. Сора бир адам бир кюнню тутмай къойса, бир кюнню, ол кюнню да тёлер ючюн сау ёмюрюн тутса, ненча, къалай джашарыкъ эсе да, ары къыямат кюнюне дери джашарыкъ эсе да, ол кюнню къайтараллыкъ тутса, бир кюнню. Себебсиз тутмай къойгъан бир кюнню. Амма немеси да бек ачыды, бек уллуду зараны, гюнахы, нек десенг, фарызын къояса эм биринчи, Аллахны аллында фарызын, Аллахны ачыуун табаса. Бир кересинде къыямат кюн Файгъамбар алейхиссалам, талай джерде мени табарсыз, дейди. Базманда, Сират кёпюрде, Кяусарда, къайдам, аллай джерле барла, къыйын джерледе сиз мени табарсыз, дейди да. Бир кере Базмандан бир джаш адам къачады, дейди. Базмандан да къачмайды. Забания деб, былай, азаб мёлекле барды, къаты. Ала джукъгъа къарамайды, яни, джыламукъ зат, аллай зат джокъ, джокъ деб алайда. Аллахны себеби бла ансы, къайры къачарыкъды, мёлекден къачалыб. Ну, алайда ычхынады да, Файгъамбаргъа келиб джабышады. Базманда, немеде, ну, къыямат кюн. Мени бир къутхар, мени бир неме эт, дейди да джабышады Файгъамбаргъа. Ол да Аллахны буйругъу, себеби, ансы къачалыб джукъгъа да. Сора айтады, тохтагъыз, дейди, мёлеклеге айтады. Не болгъанды, биз бир неме этейик. Муну даучусу барды, дейди мёлекле. Даучусу барды муну. Дау салгъаны барды. Да келигиз, даучусун да разы этейик, дейди Расулуллах саллаллаху алейхи ва саллам. Муну бир къутхарайыкъ, неме этейик, шафагъат этейик, кюрешейик. Сора айталла, да алай тынч болуб тут сен, яни, этген дегенча, ол магъанада айталла. Сора айтады, кимди муну даучусу, къысхача айтыргъа, кимди даучусу? Рамазан айды, дейди. Ол мёлекле айталла, Рамазан ай. Рамазан ай келгенинде бу адам къалгъан кюнлеринде къалай тургъан эсе, бу джукъну да танымай, джукъну да билмей, алай тюз ётюб кетген эди. Яни Рамазанны ичинде кесича шахватында айланады, немеле, кинола, айланмала, немеле, сагъат алай болуб турады деб, нафс адам ары бар, бери кел, яни алданыб турады немесине. Бу нафс алдагъан зат бар. Яни баргъанча барыб кетген эди. Не Рамазан деб келди деген джокъ, не кетди деген джокъ, хапары да джокъ джукъдан. Яни, ол айыбды, яни, муслиман адам биз, сёз ючюн, азан айтылады, къайдам, неме этиледи, джума къылынады, неме этиледи, адамла аз-буз да энди хапарлары барды да. Муслиман адам кесек билирге керекди оразаны да борч болгъанын, фарз болгъанын, не болгъанын, къачан эсе бир ораза тутарма деб терс немелеге кирмей. Аны ючюн бек къатыды. Яни, мен, сора алай айтады: Кимни даучусу Рамазан ай эсе, мен анга джукъ эталлыкъ тюлме деб къояды. Къалгъан джерде, кёб джерден чыгъарады Расулуллах, чыгъарады, сау болсун. Амма кимни даучусу Рамазан эсе, мен анга болушаллыкъ тюлме деб къоюб олтурады. Алагъа къоюб турады, ол азаб мёлеклеге. Яни, бек къатыды. Бир кюнню къойгъаныны себеби айтылады, энди къалгъан джашауун тутса да, аны къайтараллыкъ тюлдю. Эм да азабы да бек ачыды, бек къатыды, соруу да, къоюлса. Сёз ючюн, намазда да алайды, оразада да алайды. Кесича, къайдам, былай кесин юйретсе, былай кесин намазгъа неме этсин, энди башха мадар джокъду, яни, къаллай тюрлю да мадар джокъду. Кёб адам, яни, ораза бла намазны да башлагъанла барды, Аллахха шукур. Энди оразаны себеби бла, къайдам, таравихге келе, неме эте. Аны ючюн киши да айталлыкъ тюлдю, яни, ким намаз къылмай эсе, ораза тутма дерча джокъду неме. Ол да кесичады энди фарз. Оразаны азабы да къошулмасын, къайдам. Ол бир кюн, Аллах айтса, намаз этиб башлар, оразасын да азыракъ тёлер. Оразада, сёз ючюн, неме деб барды да, энди нафсы къалады, шайтанлагъа бугъоу салады. Шайтанла энди уасуас этиб турады, тохтаусузуна къаныбызда джюрюйдю, уасуас этеди. Аман затха тартады. Не аман джаманлыкъ бар эсе, энди уллу гюнахладан башлайды, андан сора тюше-тюше барады. Сора кеси къалады ол адам, нафсы, энди нафсын ангылайды, ангылайды. Аны ючюн былай бир кесек намаз этерге кюрешеди, алхамдулиллях, къайдам, джумагъа джюрюрге кюрешеди, таравихге джюрюрге кюрешеди. Алхамдулиллях, энди Аллахха шукур, ол да. Яни биз, неме, талпынабыз ол затда, къалай айтайым. Оразагъа тутуй эсе, тутаргъа керекди да, энди айры фарз бу. Поэтому Аллахха шукур, яни, немеди. Кесин джангыз намазгъа бир кесек сагъыш этсин дейбиз ансы. Намаз бек къаты болгъан ючюн, намаздан, ну, бир зат да къутулаллыкъ тюлсе, намаз болмаса, чырт да мадар джокъду, яни, мадар джокъду. Муслиман эсенг, яни, ахыратха барыб, биз, дунияда зараллары кёб да аны. Дунияда огъуна джашауунг, яни, джашауунда ма бу къайгъыла, ауруула, не бар эсе, ма бу намаз болмагъандан, къайдам, ол немени тутмагъандан чыгъады бары да. Аны айтады да, намазгъа кёб немеси. Энди талай-талай зараллары бу дунияда башлайды. Тюз джашауунда, яни, къабыргъа дери. Энди ауушхан сагъатында да, къайдам, суусаб болур, неме этер, къайдам, не ичсе да. Джашауунда, къайдам, берекети джокъ. Башха муслиман адамланы дуаларын алалмайды. Нек десенг, ары киралмайды, дейди ол. Къайдам, Аллахны немесинде турады, былай, айырыб, былай. Энди Аллаху Тааланы рахматы бек уллуду энди. Аллаху Таала анга азаб бериб къоймаса да, къыйын халда, халы къыйын халда. Илинмек затла келирге болады, ауруу келирге болады. Къайдам, илинмек аджал келирге болады. Сен кесинги, къайдам. Энди ангыламагъандан да ол бары, ангыламагъандан. Бек кёбдю зараллары, джашауунда энди берекетсизлик, къайдам, тюрлю-тюрлю къайгъыла, тохтаусуз къайгъыла чыгъыб туралла бир-бир ызындан. Ол иги этеме деб барыб турады, алай зараны кёб болады. Джашауунда да, ахыратны къой да къой, яни, ахыратны. Рамазанда азындан 70-ден башлайды. Эм азы 70 къат. Яни, сёз ючюн, бир сууаб иш этсенг, сёз ючюн, 1 сом берсенг, эм азы 70 болады. И андан да ары кетеди, дейди да. Къалгъан кюнлеге кёре 70 къат. И 1000 зат деб да айтылады, талай минглеге дери, андан да ары озады, дейди. Сууаблыгъыны, аны айтылгъаны неме деб айтылады. Ким болса да, дейди, бир сууаб иш этсе, дейди, анда, башха кюнледе фарзын этгенча сууабын алыр, деб хадисде келгени. Яни, ол алай бизге былай кёрюннгенча алай бош зат тюлдю. Яни, 70 къат деген ол бир да кёб затды. Эм азындан бир, ол оразаны себеби бар да, бир кесек адам неме этеди да, къайдам, керексиз затланы, къарыусузуракъ да болады, къайдам, сёз неме, гюнах этгенден да, энди керти да бир неме болмаса, бир терс адам болмаса, Аллах айтса, иншаллах, неме этеди, кесин тюзелтеди, былай талай затларын тюзелтеди, гюнахларын да къояргъа кюрешеди, Аллах разы болсун. Ну, немеди, бу, къайдам, ол сууаб ишни, всё равно, хочешь, ол Къуранны окъургъа кюрешеди, къайдам, бир артыкъ бир иш этерге кюрешеди, бир зикир айтыргъа кюрешеди. Аны ючюн ол сууабларын кёб этерге кюреширге керекди. Кесинги быллай энтда боллукъ тюлдю. Бир кесек кюреш, къайдам, сёз ючюн, садакъаны бересе, бир джарлыгъа болушаса, неда бир сууаб иш неме этесе. Сёз ючюн, оразада совсем башхады. Энди адамла да тюрленелле, энди аны кёрюрген да этебиз энди. Адамла тюрленелле да, былай кеси да ангылайды аны, адам кеси да ангылайды башхаракъ болгъанын. Къалай эсе да ол берекети, ол немеси джайылады. Сора ол энди, эм бек да ол айтылгъан, ол шайтанлагъа бугъоу салынады деген. Ол да адамны аз болса да, бери бир кесек адамлыкъгъа, немеликге, къайдам, айландырыргъа кюрешеди, Аллахха шукур. Алты тюрлю ораза барды. Алты тюрлю ораза барды. Аланы ичинде фарз, борчлу, ол, амалсыз этерге керек болгъан. Ма бу Рамазан ай болсун, каффарат деб барды, искупительный оразала. Тюрлю-тюрлюле барды аланы. Ала да фарзды. Нюзюр этсенг, ол да фарзды, сёз ючюн. Былай ишим болса, мен Аллах ючюн, Аллахха, ну, обет, Аллахха сёз берсенг, тутарма деб. Фарз болады ол да. Сууаб оразаны бузсанг, аны тёлерге уаджиб ораза джангыз олду. Сууаб ораза тута тургъанлай, бузуб къойсанг, билмей. Без причина бузаргъа болады дейле. Ну, энди бир къонакъ келсе, зат этсе, буз дейди. Анга сыйлар ючюн. Анга уаджиб болады тёлерге. Сюннет оразала кёбленди. Баш кюн, орта кюн, эм бек къаты сюннетлени ичинде Ашура кюн киреди. А мустахаблагъа, ма бу баш кюн, орта кюн, айны толгъан кюнлери, зат деб. Сора макрух оразала барла. Айры тутсанг, сёз ючюн, джуманы айры тутуб турсанг хар заман, неда шабат кюн айры тутсанг, неда Ашураны айры тутсанг. Алай ачы, ауур немеле бар. Тахриман, харамгъа джууукъ макрух барды. Гъыйд байрам кюнню тутаргъа болмайды. Эмда Къурманда такбир айтхан кюнлерибиз бар. Яни Къурманда тёрт кюнню ораза тутаргъа болмайды. Оразадан сора да бир кюнню, ораза байрам кюн тутаргъа. Беш кюнню джылда тутаргъа болмайды ораза. Андан сора къайсы кюн тутсанг да. Бузгъан затлары, эм бек ниет этерге керекди. Эм бек керекли затлары не затды? Аллах ючюн этдим, Рамазан оразаны тутаргъа, эм азында, эм эки сёз бла айтырыкъса. Ашхамдан айтыб башлайса, тюз Рамазанны ниети. Ол амалсызды. Бир 11 сагъат, яни кюн орта намазгъа 1 сагъат къала ниетин айтыб бошаргъа керек, эм азында. Амма эм игиси ингирден этиб къойса, кесини саулугъу джете эсе, джатсы намазда зат этиб къойса, тамбла ораза тутаргъа ниет этдим деб. Эм башда ораза келеди. Сора ол кюнню ичинде ашагъандан, ичгенден, эр киши юй бийчеси джууукъ болгъандан кесин, юч зат барды, аладан кесин узакъ тутаргъа керекди. Ну, алагъа отношениясы болгъан зат. Дарман болсун, къайдам, билмей бир затны джутуб ийгенча болсун, къайдам, башха тюрлю не зат барды. В общем, ашагъан, ичгенден кесин сакъларгъа керекди ол кюндюзгю кюн заманында. Андан сора ауур заты джокъду, яни. Андан сора ауур заты джокъ. Джангыз сууабланы бузгъан затла барла. Ол уллу саугъаланы, сёз ючюн, ол саугъаланы кёрсе, Аллаху Тагъала оразаны алай айтады да, хар затны саугъасы белгилиди, белгили этгенди кёб затны, яни, хар зат болмаса да, кёб затны белгили саугъасы. Оразаны саугъасын энчи береме дегенди. Билдирмегенди. Яни, энди саугъала айтылалла бир-бир джерде, джаннетде алай, былай берилдигин айтылады, но основной ол саугъасын айтмайды, къаллай бир берилген. Сора мен аны энчи береме деб билдиреди. Къыямат кюн къууанныкъды мени аллыма келсе, ол оразасы ючюн дейди да. Сора ол оразасын кёрсе, ол адам бир ай къой, сау джыл ораза болса уа деб сагъыш этерикди, дейди да, анда ахыратда. Алай кючлю немеси, оразаны, сёз ючюн, шафагъат этерикди ол адамгъа. Алайда ол адамны ары тарта тургъанча, ораза кеси айры келиб, шафагъат этерикди, ол адамны алыб, джаннетге элтирикди. Аллай кючю барды оразаны немеси, бек уллу магъанасы. Сора ол оразаны сууабларын джокъ этген затла барла. Аз да айтабыз, ашагъан, ичген, эр киши, тиширыу джууукъ болгъандан сакъ турургъа керек. Амма в основном ма бу ол кюнню ичинде къалай ашамай тура эсенг, къалгъан затынга да ораза тутдур, дейди. Сени къабыллыгъынг уллу, сёз ючюн, эки адамны намазы, дейди, бири, дейди, джер бла кёкча болур, дейди да. Ораза да алай болур. Ол да ач, бир кёб адамла бар да, дейди, ач къалгъанла, суусаб къалгъанла, дейди, андан ары файда кёрмеди. В основном кёбюсю оразаны бузгъан затла, но сууабы джокъду. Хайыр къалмайды. Сууабы джокъду. Ол да кёбюсю тилди. Кёбюсю тилден келеди. Тилден келген магъанасы сёз этген, ант этген, алдап. Тюз алдагъан. И ма бу аман, къайдам, ма бу аман затла, аман сёзле, неме затла. Сора бири да кёз, кёз ба харамдан тыймасанг, ол да гюнахынг, яни, неме этген этеди. Яни, кёз, ма бу неме, тил. Тилинги, ну, хо, алдагъан, ант этген, алдап ант этген, сёз этген, дагъыда бир заты бар эди, тил ба не эсе да. Энди да неме, кёз, кёзде да неме, харам затладан къарап, неме этсенг, аурат, къайдам, мына харам зат дегени, энди харам, керексиз затха къараса, кёзю ба, шахват ба къараса, оразасындан джукъ къалмайды, ну, фарзындан къутулады, ну, сууаблыгъы анга хазырланнган, кёресе да, хазырланнганча болады да, оразагъа, ма бу Барат да бир немеси эди. Ма кетген кече, Барат кечеде бир 20-гъа джууукъ адамны айтады, гюнахланы, 20-гъа джууукъ гюнах. Ала кечилмейди, Аллах ала таба къарамайды деб. Пока ол ишин къойгъунчу, ол гюнахдан. Поэтому то же самое ата-ана алайда эм башда келеди, энди уллу гюнахла келеди, ол ата-ана, энди Аллах айтса, бизде аллай зат болмаз. Энди аллай зат болмаз, Аллах айтса. Алай а неме, ну, муслиманла в основном, муслиманла ва, бу джууукъларынг ва, къайдам, ауз къара тутханны ораза деб айтылмайды алайда, энди отдельно. Алай а, къайдам, ишлери чыкъмаз деб къояды. Башха ишлери да, намазы да, оразасы да анга киреди энди. Къуллугъу чыкъмаз дейди кёкге. Яни, бир къабыл болгъан немеси барды да, чыкъгъан, бир джери барды. Вот, былайда къалыб кетеди, ызына къайтыб къалады. Сарашны неме деб айтылады? Мустахаб. Мустахаб дегени бек сууаб ишлеге саналады. Оразаны айры, сёз ючюн, адеби барды да, энди сёз ючюн. Мен къобалмайма, мен ашасам ач болама деб, аллай да барды айтхан. Къайдам, бир суу ичиб къоялсанг да, ол неме ниети бла, сараш ниети бла. Эм игиси сараш ниет алсанг, игиди, бек игиди. Хурма ашайса, къайдам, хурма ашайса, къайдам, сют джары ашайса, сют, хурма, айран, къайдам, аллай, былай, лёгкий затланы. Огъай, мен былай ашайма дегеннге да аллай запрет джокъду. Яни, сохта джёрме ашайма дегенде, ашарыкъ деген. Сора сарашны да бир мадар болуб сарашны этерге керекди. Бек къаты, ну, сюннетча, сюннетге джууукъ къаты мустахаблагъа киреди. Сора неме, ну, нек десенг, тасаххару, сарашны этигиз деген. Былай буйрукъ этиб айтханды да Пайгъамбарыбыз, саллаллаху алейхи ва саллам. Сарашны немеге джууукъ этесе, эртден намазгъа джууукъ. Эртден намазгъа джууукъ деген а, керти деб, азаннга дери къалмасын, бир мадар бар эсе. Бир-бир расписаниялада, къайдам, 15-20 минут, бир-бир расписание 30 минутха дери да барады. Алгъаракъдан тохтаса, тохтаялса, не къадар, энди ол 30 минут къадар тохтаса иги. Андан сора, къайдам, бир 15 минут къала тохтаса да, ол да аман тюлдю. Азан айтса энди, айтханла бар да, энди аузундагъын да чыгъарсын деб. Аны ючюн джутса да, неме этсе да, ол бузулмайды, Аллах айтса. Не бар эсе энди, не ары, не бери этеди, ол ашай тургъан. Тохтайды, ашагъан тохтайды. Аузун чайкъайды. Эркинлиги барды, яни, аузун чайкъайды, сарашха саналады, тутады, ол кюнню тутады. Анга заран джокъду. Ансы, сёз ючюн, каффарат деб барды. Каффаратны, искупительный оразада да барды. Ол фарз оразала дейди да. Бир кюнню иш этиб ораза тутуп къалсанг, 60 кюнню бир-бири ызындан ораза тутаргъа керекди. Каффаратды. Искупительный оразады ол, оразагъа бир кюн ючюн. 60 кюнню тутады, энди ол кюнню да айры тёлеген этеди. Амма ол не заман болады? Если намеренно неме этген эсенг. Амма случайно бузсанг, къалай да болсун, бир зат. Абдез ала тургъанлай суу азчыкъ, былай суу кетгенча болса, къайдам, бир, не да бир затны джутуп ийсенг, къайдам, бир зат тюшюп, джангур, не да бир, къайдам, бучхумур, къайдам, бир зат джутуп ийдинг, ким биледи, аллай ишле болуп бар. Аны ючюн бузулады, бузулады оразанг, но бир кюн тутарса, бир кюн тутарса. Амма дагъыда аллай адамла барла, сёз ючюн, ол кюнню ичинде тутаргъа керек адамла да барла. Бузгъан эсе да, тутаргъа керек адамла. Ол ораза бузулду, амма ол кюн бузаргъа болмайды оразасын. Ол кюн ингирге дери тутады, андан сора бир кюнню тёлейди. Анда, сёз ючюн, тёлеуню да немеси барды. Кечеден ниет этесе тёлеуге оразада. Амма биле тургъанлай, сёз ючюн, унутуп ашап ийсе, унутуп ичип ийсе, башха бузгъан зат этсе оразаны, оразасы бузулмайды. Эсине тюшгенлей тохтайды, ма анга айтылады, эсине тюшгенлей. Алайда тохтайды, ауузундагъын да бери чыгъарады. Иш этип джутаргъа болмайды. Не къадар да ызына чыгъарады да, тохтайды, анда оразасы саналды аны. Ашап ийген эсе да, ичип ийген эсе да, башха зат этген эсе. Амма иш этип, аз да болсун, бир гитче затчыкъ да болсун, даже иш этип джангурчукъну, ол да бузулду. Каффаратды ол, каффарат. 60 кюн. Яни, джалчыны башына бош этесе, 60 адамны тойдураса эки кере. Аланы эталмасанг, сора ол сагъатда 60 кюнню бир-бир ызындан ораза тутаса. Алгъын заманда расписание алгъаракъ салгъан энди да. Сора неме этген этеди. Не да бусагъатда да этгенле бар элле алай. Асыры кеч салыннганды зат деп, кюн батханнга расписание къарай элле да, ауз ачханла бар элле алай. Ол терсди, ол терсди. Нек десенг, кюн батханнга сен къарагъанлыгъынга, кюн энтда алайгъа батып, неме этгенлигине, бизде энтда таулада къалгъан этеди. Эм бек да Минги тауда. Аллай джерде турабыз, биз немеде тюлбюз, къалай айтайым, былай тюз джер тюлдю да, неме, тауларыбыз барды, тауларыбыздан кетерге керекди, къайдам. Эм бек да ма бизни Минги таубуз барды. Алхамдулиллях, бек мийикди да кеси да. Сора андан кетгенден сора неме этерге боллукъду. Ачып къойгъаны болса, иш этип ачса, джарарыкъ тюлдю. Билмей, къайдам, кюн батхан болур деп ачса, батмай турса кюн, бир кюн тёлерикди анга да, бир кюн тёлерикди джангыз. Амма биле тургъанлайына, кеси аллына, ма, къайдам, бир кюн эртдерек батады деп, сёз ючюн, бир 15 минут кюн батханы джазылгъандан сора расписаниеде бир 15 минут болады бир-бирде, ашхамны аллы. Ол подумает, 15 минут нек сакълайма мен деп, ашаргъа болур. Так, 15 минутну сен нек сакълайса, ол энтда батып бошамагъан, батып тебреген заман джазады алайда. Ол батып тебрегенден сора да бир 8 минутну барады, ол азы былайда. Дагъыда энтда, къайдам, немеден да кетерге керек. Запасчыкъ барды энтда алайда, бир 4-5 минут запас болур ашхамда, бар запас. Ну, болсун, аллай бир да болмай. Энди оразаны сау кюн тутуп туруп, чу майна, немеге айтайыкъ, Ставрополь джанына. Ставропольгъа башхасы джокъду, ала да бизнича тутаргъа керек ашхамны. Ставрополь, Кисловодск, ма, къатыбызда, Нарсана. Ала башха расписание этгенле, алагъа айтыргъа керекди. Алада кюн батмай тургъанлай салынып турады бир-бир кюнлери. Неме, ашхам. Бизде кюн батмагъан. Ну, Минги таудан кетмейди. Ага. Минги тау Нарсанадан ариу кёрюнеди бизден эсе. Тап майна Ставропольдан да бек ариу кёрюнеди Минги тау. Сора анда уа башха расписание этгенле. Кюн батханнга кёре джазгъанла. Аллахха шукур, бизде запас салыннган эсе да, зато оразанга, немеге, ашхамынга къоркъмайса. Яни, сёз ючюн, булут кюн къарайса да, неме бла, расписание бла неме этесе. Поэтому тургъанча турсун. Эртденбла да айтханыбызча бир запасчыкъ къойсун. Бир 15 минут, къайдам, мадарына кёре 20 минут. Айтханыбызча энди ардакъгъа чыкъса дейди да, чыгъаллыкъ эсе. Алай а, немеди. Ол ачытдан да мен былай этеме дей эсе да, хотя бы ол азаннга дери ауузун чайкъап неме этсин. Шуурну, сёз ючюн, уллу немелеге этеди. Айып боллукъду, къайдам, неме боллукъду. Или да юйюнде да джетсе да, эркинлик береди. Шуурну башха джокъ эсе, ораза тутмай, къайдам, ары-бери сабий, ол-бу. Тузун, затны кёрюрге эркинлик береди. Тузун кёрюрге. Ну, джутуп иймейди. Либо неме этеди. Без причины даже бир затны татыуун кёрсенг, ол макрух болады. Оразаны бузмайды. Амма причина бар эсе, себеп бар эсе, оразаны, то есть бир затны кёрюрге болады, татыуун, тузун, баш, бурчун, къайдам, аллай затларын кёрюрге эркинлиги барды аны ючюн. Абдезге башхасы джокъду, абдезинге неме этмейди ол. Как бы, абдезингни къалай ала эсенг, алай алырса. Яни, джангыз башхалыгъы неди? Терен чайкъамайса, яни. Терен бурнунгу да, даже, сёз ючюн, джукълап къалып адам, къайдам, джууналмай къалса да дейди. Ну, къайдам, ким биледи. Анга эркинлик барды джууунургъа, оразасы бузулмагъанды аны. Ауузун, бурнун чайкъайды, джангыз уллу джууунмакъ болсун, гитче абдез алгъан болсун, бек терен чайкъамайса. Бек терен чайкъамайса. И, конечно, ол сууун джутмайса. Андан сора чайкъаргъа, бурнунгу да, ауузунгу да чайкъаргъа керек. Спокойно, без причины дейди, ауузунгу чайкъаргъа эркинлик бар. Бурнунгу, ауузунгу, абдезден башха. Яни абдез алмагъанлай, тюз, ма, къайдам, суу, былай немеча болдунг, къайдам, былай тыпланы, тапсыз болдунг. Эркинлик барды аузунгу да, бурнунгу да чайкъаргъа. Абдезни тышында. Анга да неме джокъду, тыйгъыч. Джууунургъа боласа, бош, яни, немесиз. Джунуб тюлдю адам, джууунургъа излейди. Къайдам, терлеген баш эди. Ну, джангыз сакъ боллукъду энди. Кёз, къулагъы бла, бурнуна, аузуна суу неме этмезге керекди. Анга да эркинлик барды. Ауур ишлени ишлеме дейди, къайдам. Да кесинге, неме, къарыусуз этерик, сеннге заран салыб, ишлени этме дейди. Ансы, немеди. Ишлеб, сеннге неме этмей эсе, заран салмай эсе, терги боллукъса. Сау болугъуз, Аллах разы болсун, Шабагъан хаджи. Сау болугъуз. Багъалы джамагъат, муну бла ушагъыбызны бошадыкъ Первомайский элни имамы Къобанланы Шабагъан хаджи бла. Келир бериулеге да сау-эсен, къууанч бла джетейик, Аллах айтса.